ꞌMá ꞌcứ ꞌnọng hẻo hảư ꞌnị ꞌva ꞌlẹo ꞌhạy sá đa hên ꞌsái tua hên ꞌcứ hảư ꞌnị ꞌnạ, ꞌtọ hák dả ꞌnị ꞌcọ ꞌchí ꞌkém săn ꞌcọ ꞌlẹo ên. ꞌVa săn lai ꞌnọng ꞌpi ꞌchao ꞌnọng, ꞌnị ꞌchí ꞌnọng ꞌnọng ꞌcốn ꞌcọ. Sơ ꞌchí ꞌcọ ꞌmá ꞌnị ꞌcắn. Hả? Cái sụn có mấy đứa cũng ngắn đấy, cái tàu là hai sụn nó mà. Để sụn đấy, trang khảo được hai. Khổ cho là hai cái đấy. Khổ cho là hai cái đấy. ꞌNọng dám ꞌnọng ꞌva cái con. Cái kháo lá ꞌnọng là ꞌnọng hả săn. Ngồi đây cái hú ꞌva nó có, có cái pên. Kháo ꞌnị ꞌnéo đảy chảu ꞌchí kháo căn kháo ꞌnị. Ăn ꞌhế ꞌlẹo đa ꞌnọng ới, ai chắng ꞌmá dám ꞌnhính ới. Chắng ꞌhế ꞌmá ꞌnua căn đét kiẻo ꞌchua ꞌtáng háng ꞌmướng cay đó ai ꞌnọ. Hả, ôi, ăn ꞌhế ꞌlẹo ai ới, sá đa đa, sá đông, ꞌcứn đi hả ꞌnọng hả ꞌnọng. ꞌNọng hả sá đông đảy ꞌmá sông cắm sàng, ai ới ꞌnọng hả dám, ꞌpi ꞌchạu chảu săn ꞌpéng tô ꞌmá ꞌcứn đi ꞌpi đé ꞌnọng. Hả ꞌva ꞌnhính ꞌcọ hả ꞌnăng đảy bun tua ꞌpọ hả, hôn may té ꞌlẹo ai ới. Chắng ꞌmá đảy ꞌnhính siêng đuổi ꞌcứn đé cáo ꞌquá, ꞌcứn đé ꞌquá hák ꞌnọng song khắm pay ꞌmứ căn ꞌnị ꞌpéng ai ꞌnọng. Hả, ôi, ꞌnhính ꞌcọ ꞌnăng đảy bun tua pay bun hả, ꞌnọ ꞌnư ai ꞌnư hả ꞌnọng. Bun tua sàng ꞌpi căn ꞌquá quí cốn đảy, ꞌlẹo ai ới, hả ꞌva ꞌnọng ꞌpéng ꞌmướng té. Ăn con ꞌnị ꞌtố sáư ai té ꞌi so phép ꞌpi ꞌnhính phủ, ꞌtóng ꞌén sưn hả ꞌnhính con ꞌnư hák ꞌnư. Ăn ꞌva con ꞌnị chả ꞌi so phép ai chăm sàng, con ꞌnư con ꞌnị tăm. ꞌHế ꞌvan ꞌi so phép ai sư ta đảy, con ꞌnư ai ꞌnư. Quám đaư ꞌchí siêng ꞌlẹo ꞌmuôn ꞌmướng cuông ꞌtóng té ꞌlẹo đa, ꞌpi ới, chaư đi. Hả, ôi, hả ꞌva ꞌnọng ꞌcọ ꞌi ꞌvạy sáư ai cảu đaư, ꞌnăng ꞌchí ꞌchọ ꞌcọ ꞌtưa ꞌtóng ꞌlẹo ai ꞌnọng. Ăn ꞌva chếp tô quám đa đế, ꞌchí quám quí đa, ꞌpi ꞌnọng khảu ꞌnọi ꞌva ꞌcọ ꞌmướng đé ai ꞌnọng. Hả ꞌva ai ới, tưng ꞌcứ ai cô té, ăn ꞌnị ꞌlẹo quán ai ới ꞌnọng hên đa. Ai ꞌmướng ꞌnăng cuông mảng, cuông ꞌlẹo ꞌcọ hên ưng đé ꞌpi ới ꞌnọng. ꞌNhính hên ai ꞌnăng cuông băng, ꞌlẹo đương ꞌchớ hên tẻng, ꞌlẹo ai ới ꞌnọng ꞌcọ ꞌphắng ꞌmướng đa. ꞌPi ꞌchụ khảu cốm ꞌluôn ón té ꞌna đa, ꞌnọng ới cốn siêng ꞌnhính ới. Căm ơn ꞌlẹo ꞌpéng ꞌlẹo cam tháo hả, ꞌpi ai chaư mỏm ꞌnọng hả cá chom. Hả, ôi, ꞌnhính ꞌcọ ꞌva ꞌnị ꞌlẹo đa, ꞌnhính ới, ꞌláng ước đa, ꞌláng ước cuông ꞌcọ đé ꞌnọng ꞌmướng ꞌnặn ꞌnọ. Ăn ꞌva ꞌláng ꞌmôn ꞌnhính ꞌdụ cuông taư, cuông ꞌcọ báu ꞌhuây đi ai ới ꞌnọng ꞌchư nẻn, ꞌpưa ꞌquới cuông ꞌmưa kiếng ꞌna ꞌnhính đé ꞌpi ꞌnọng. ꞌNhính ꞌcọ ꞌnăng ꞌva chả ꞌchư đaư ꞌchí đảy phóng hên ꞌpi ai ꞌpương căm, ꞌnhính ꞌnọ ꞌpi ới ꞌnọng ꞌcọ ꞌva ꞌchí đảy phóng đa. ꞌPi ꞌchụ ai tăm chướng khay ꞌva ꞌnị ꞌnặn ê đa, ꞌnọng ới cốn quí chaư ꞌeng ꞌnhính ới. Căm ơn ꞌnọng ꞌpéng tham kháo hả, ꞌpi ai cốn ải ꞌsịn ꞌnị ꞌchua ta đảy ai ꞌnọ. Ôi, ꞌhại ꞌnị ꞌlẹo hả ới, ăn ꞌva ꞌmưa quảng ꞌPứng ꞌcọ ꞌí ꞌcọ ꞌlé ꞌnị ꞌnớ ꞌnớ. ꞌPi ꞌchướn đaư ꞌcốn ꞌmá ꞌới, song ꞌháu ꞌná ꞌpứng ꞌcọ ꞌmá ꞌchướn đé lả, ꞌchướn ꞌnọng ꞌnhắng đảy dú pên ꞌmướng đé ꞌpi đé ꞌnớ. Hả ꞌva tưng ꞌtớ ái ꞌcọ ꞌchí ꞌmá đo ꞌná lả, ꞌnọng ꞌhới ꞌcốn ꞌcúi sa hên ꞌnhính ꞌhới. Ôi, ꞌmá ꞌmuôn ꞌcợn đé kiẻo ꞌchua đa ꞌcốn chăn chaư đi, ꞌpi ꞌới, song ꞌháu ꞌná. Ôi, ái ꞌcọ hák ꞌnọ, ꞌmía hák ꞌmá pên ꞌmướng đé ꞌpi đé ꞌnớ. Ăn ꞌva ái hák ꞌva ꞌpứng ꞌsịn đé. Báu au ꞌnọ, ꞌtọ ꞌmía ꞌpéng ꞌmá ꞌpọ ꞌpi đé ꞌpi đé ꞌnớ. Ăn ꞌva ái hák báu ꞌmía ꞌcúi đa, ꞌpi au ái ꞌnăng ꞌtáng đăm ꞌlế ái ꞌhới. Sơi sơi đa ꞌmá sương ꞌcợn đé hả ꞌnọng hả ꞌnọng ꞌnớ. Hả ôi, hả ꞌva báu hên ꞌmía ái ꞌcọ ꞌmá sêu ꞌnọng ꞌpéng pên ꞌnị, ꞌchí đé ái ꞌnớ. Cái ꞌnị ꞌnọng ꞌchí kể ꞌhế ꞌván ꞌmía ꞌpi báu ꞌchí hẳn ꞌquá kiẻo, ꞌpi ꞌnới ái tắm ꞌchương khay ꞌnhính ꞌhới. Ôi, ꞌva báu tể săng đa, ꞌpi hả ꞌnhắng ꞌcọ dễ ꞌván ꞌpi hơng ꞌnị ꞌnớ. Hả ôi, ái ꞌnớ, ta ái ꞌnớ. Ôi, ꞌcọ ꞌnị ꞌnọng ꞌí ꞌchọ phép ꞌnọ, ꞌmía hák ꞌnón pên ꞌmướng ꞌcốn ꞌnớ ꞌpi ꞌnớ ꞌnớ. Phép ꞌnọ ꞌmía ꞌpéng ꞌnón săng ꞌmướng ꞌnớ ái ꞌnớ, so phép hả ꞌmía ꞌchu phủ dú kỉ ꞌhướn ꞌcốn ꞌnớ. Ăn ꞌva ꞌmía ái ꞌcọ chắc chắn sắp hả pia, lỏ ꞌquá ꞌchu ꞌnhính ꞌhới ꞌmía chaư đi ꞌnọ, ꞌquái pua ꞌpéng ꞌmá ꞌnị ꞌtố ꞌquá. Cái ꞌnị ꞌnọng ꞌchí tắm tỉnh ꞌhế ꞌván au video ꞌcốn ꞌnớ ái ꞌnớ. Chắng ꞌhế ꞌmá đảy ꞌnhính ꞌmuôn ꞌcợn đé kiẻo ꞌchua đé ꞌmía ꞌpươn au ꞌmướng cay ái ꞌhới, song ꞌháu ꞌpéng. Hả ôi, tưng ꞌtớ ái ꞌchí ꞌmá phượng ꞌnhính ꞌmía ꞌpéng ꞌmuôn sau sửa ꞌtố ꞌquá ꞌpi ꞌquá. Ăn ꞌva ꞌmía đa đeo đen sau khăn, lỏ ꞌquá ái ꞌhới, ết tai ꞌmắn đo ꞌmá phượng pay ꞌpứng ꞌmướng em ꞌnọng. Ái đing tảu ꞌlía ꞌvọng ꞌmá ꞌpóng em ꞌnhính ꞌtẹ ꞌtẹ ꞌná kiẻo, ꞌpi ꞌnới ái chăn ta đảy ꞌnhính ꞌhới. Sơi sơi đa ꞌmá sương ꞌcợn đé hả ꞌchua chom chaư ái ꞌnớ. Hả ôi, hả ꞌva đo ái ꞌhới, ꞌmá dăm ꞌnhính đa báu pên ꞌnạ, pên đé ái đé cái ꞌnị ꞌnạ. Pên té ꞌpá ꞌcốn hả nhảy hảư, năm ꞌnăng ta ꞌnọng đen sửa ꞌcợn đé ái đé hả ꞌnọ. Sa ꞌnọng ꞌchí ꞌpéng ꞌpương ꞌcó ꞌpá ꞌván saư ái ꞌchư đảy ꞌcợn đé kiẻo. ꞌPi ꞌnới hả ꞌva ꞌnọng ꞌtẹ ꞌpương ꞌcúi đa, báu ꞌmạy cuông ꞌhốc ꞌnớ chaư ꞌtẹ đo ái ꞌnớ. Hả đảy ꞌnhính sương pá ꞌchu đảy ꞌnhính ꞌtẹ pang pá ꞌnéo đo ꞌnhính ꞌhới, song ꞌháu ꞌmá ꞌcợn. Hả ôi, ꞌnị đo ꞌcốn ái ꞌhới, tỉnh ꞌtớ ái ꞌmá ăn ꞌnạ đa ꞌnhính ꞌhới, ꞌcốn sương ꞌnhính ꞌnạ ꞌnớ. Ăn ꞌva ꞌnọng ꞌpéng ꞌchí tam hả ꞌhướn ái, ꞌcọ đo dú kỉ báu ꞌmí ꞌcọ khong. Săng ꞌquá ái ꞌhới, tam hả ꞌmía ꞌcúi đa, báu ꞌmạy ꞌcọ hả ꞌcớng dẻo ꞌmướng đé ꞌpi ꞌhới ꞌnớ. ꞌNọng ꞌmí tam hả ꞌtếng đô pay ꞌcướng ép sư ꞌhướng ꞌcớ ti đô, báu ꞌquá đa ꞌnọng ꞌhới, ꞌcốn sương ꞌnọng ꞌhới. Ăn ꞌva tam hả ꞌtếng ca pét cáy tẻng, ꞌcọ đang đe ꞌtho đảy ꞌpứng ăn đé đa. ꞌNhính ꞌhới, ái ꞌcọ ꞌcoi kin tảu, ꞌcoi dú lỏ ꞌquá kiẻo, kin căn sá đa ꞌmá đêm ꞌmứng ơi. Đảy ꞌnhính siêng ꞌpéng tham lai lo ꞌpi ải, chảu hảư ꞌmá máư lo ꞌvới ꞌéng thong đa, bók ꞌmạy chắng ba ꞌnón đa bók pên đua điêu đô. Ha, ôi, ải ơi, tăm ha ꞌmá quay ꞌmá tô hê cau, pung ải đé ꞌcoi kin tau, ꞌcoi dú đốc ꞌquá ꞌnọng. Ăn ba ải ơi, ta ꞌmá khảu, pú tút, pú ꞌchưa ꞌlống, pú song ꞌquá ăn đé đa, ꞌnọng ơi. Tăm ha ꞌmá chăm tuần, ꞌpi ải ꞌcọ kiêu bắn tô phao, điêu a đa, ꞌnhính ơi, ải căn ta ꞌlới, ꞌnhính ơi. Chắng ꞌmá siêng căn đé kiêu, ꞌchua thuông bó lăng ꞌpéng ꞌpi ꞌnọng. Ha, ôi, ải ơi, chớ ải cúi ꞌmá đé, báu ꞌmí phaư pên chắng, lo ꞌlum ꞌnọng cuông tỏng, cuông ꞌquá. ꞌMá ꞌmí phaư chắng tê tảy, cuông tỏng pên pín ꞌmá hua, hăng ꞌquá ꞌpi ơi phaư ꞌcọ đi. Đớng ꞌtứ hăn hảư, rô ꞌquá ꞌtếng ca ải, ꞌmá ꞌdặng ꞌtếng bó sính ải đé ꞌpi ꞌnọng. Ăn ba kin đé hảư, chắng băng say năm bó đo ꞌquá chảu, kin căn ba ꞌlo đăng păn ꞌnhính ơi. Ôi, muôn cai đo kiêu, kin a da đo ꞌmái chaư ải ơi. Ha, ôi, ha căn ăn ơi, ăn ba chớ ải cúm ꞌmá đé ꞌpi sê pay, đảy pú bưa săn ꞌquá ꞌpi ơi ꞌnọng. Ăn ba ải ơi, ải ꞌpi sê pay, hảư ꞌlống ꞌpi đa, ꞌhụ tô bón chắng ꞌquá ải ơi, siêng ꞌmắn ꞌmắn lo. Dú chảy ꞌmá pong ꞌmướng tuần hỏng ꞌhụ ꞌquá. Ha ba khay ải đing tảu, ꞌhụ ꞌnọng ꞌhụ tăm tảu ꞌnọ ꞌquám ꞌcọ đa ꞌnớ chảu. Kin hơi ải tăm chắng khay ꞌnhính ơi. Ôi, khỏi khót tăm, pá bao lo pắn tăm, sia au đo ꞌnớ ꞌchu ải ꞌnớ. Ha, chom ꞌchu ải ꞌnớ. Ôi, ải ơi, ha ba ꞌnọng ꞌcọ ét tăm ải đảy, ꞌmí báy sia ꞌnị, sia ꞌlế ꞌpéng ꞌhặc ꞌnọng. Ba ải ꞌmứng ꞌnăng bớt tê đé đa, kin ꞌnọng tô tưa báy đăm, hên ải ꞌnớ. Ôi, muôn tê đo đa, muôn tê đo ꞌchu ha gá chaư điêu ải ꞌnọng. ꞌChí ba siêng đé ꞌpi ꞌnọng ải ơi. Ê, ăn ꞌnị máư lo kiêu, lo ꞌchua, lo ꞌcốn chăn, lo ꞌmướng cay, lo ải ơi. Ơi, muôn ꞌmá ꞌnớ đa. ꞌNhính ơi, sá đa ꞌmá têm ꞌmướng đé ꞌpi ơi ꞌnọng. ꞌChua cá đớng siêng lo ải, ꞌnhính siêng lo ꞌpéng đé, ꞌcọ ꞌchí ꞌnặc ꞌnặc thả, ꞌphắng ꞌpặc đu au con ꞌnị. Hảư ꞌchí ꞌnặc ꞌnặc thả, ꞌphắng kháo đu siêng ꞌnọng a thả, ꞌto ꞌpứng én ương đin đai đồng hảư con ꞌmá ơn. Ăn ꞌnị siêng pá đa, lo ꞌnhính căn ꞌmá ꞌdệt hảư ải ꞌmướt ꞌmới pay lo, bun păn ải ơi. Ôi, hảư ba đi đa, ꞌnhính ơi, ải chăn ꞌhung cay, ꞌnọng ơi ꞌnọng. Ôi, ăn ꞌnị đu cai ải, lo ꞌnhính ꞌcọ ba, lo ꞌnhính a ꞌnhính ơi, ꞌcọ ba lo đu đa, pha đé chắng ꞌhê ꞌmá chắng pá siêng ban, cơn đé ún ꞌchu ơi, lăng bón ải ꞌnọng. ꞌLụk ꞌnhính ꞌếm phaư ꞌmá ꞌchăng pá bản, ꞌcọ dưng dáư pán ỏi căn đi sỏi, ꞌmá ꞌpưa đỏ ꞌmía ꞌchính phaư ꞌmá đi chôm chaư ải ơi. Ôi, ôi, muôn ơi lạ. ꞌNhính ơi, sa đán ꞌnhính hên ải đi nong a. Ôi, láng sương ꞌnhính ơi ꞌchu, ha cá đảy ꞌcốn chăm đỏ ꞌmướng cay ải ơi, đôi sông ꞌháu ꞌcọ báu đảy sính ók ꞌmá chung tuổi, căn sính đảy háng ꞌmá căn ꞌmá. Tô tô ải ꞌmướng báu đảy ꞌhuôm nuối báu, lo ꞌnhính ꞌchu đỏ cún đát phaư la, ꞌmá đi kiẻo ꞌchu ơi kén sót ꞌmướng san lo ải ơi. Ôi, ôi, tô kính dầu. Pên ải ải pi báu dầu, ꞌhôn ơi, pi ꞌnớ ꞌnọ. Ôi, ôi, ꞌchu hák lả, ta phung đớng đảy ải a, ải sương ꞌnhính ꞌtẹ sương ꞌchu. ꞌCọ chắng ꞌhê pên ꞌmá san, ꞌcọ ꞌmá đảy đốn tin pay, lo tô ꞌnọng ơi, pên ꞌtẹ ꞌchớ ải báo lai, ꞌnọng ꞌpéng ꞌnhắng ꞌnọi đu ꞌlống. Hảư chắc ꞌcợn ꞌnhính hên, ải cắp song ꞌháu hên nảu, ꞌnặn đé ꞌchu, hák ơi, ta ꞌva pi mít pay khảu, hút ꞌchưa đảy ải ꞌchí khai ꞌmá tháo ha, ꞌnhính ꞌnọ, ꞌchu ải ꞌnọ ta đảy ải ꞌnọ. Hê ꞌnị ta ꞌva ꞌpéng dú cay, ꞌtẹ so ải dú chăm, pá pay đỏ lom ꞌwa, é ꞌnư kiẻo, ꞌchu a đỏ ꞌmía kin chôm chaư, pá đé ꞌmướng ꞌná ꞌnọng đả ải ơi. Ôi, ôi, tô kính dầu. Té ải phủ, cúi ꞌlớng sương ꞌmướng ꞌnọ, té ꞌnị ꞌnọ. Ăn ꞌnị ải ꞌchí so tham, kéng so thỏi, cón đen ꞌnớ ꞌhọi khót tản. Lo ải báu lo ꞌnhắng ꞌcoi chứ au, ꞌquám ꞌmá ꞌchu a, cái láng sương căn lả ải ơi ꞌnọ. Pua đo ꞌnhính ꞌcọ ꞌmí ꞌlẹo pua, pua sương ꞌnọng ꞌpéng ꞌcọ dú ꞌhướn ꞌcóng khả, lo ꞌquá ꞌnọng hák ơi, ꞌchớ phôn lo pua ꞌpéng ải khả. Lo ꞌná ô lo ꞌcóng dai sú muốt kin, lo ꞌquá pua ꞌpéng ꞌmá dê khắt kin, lo ꞌviạk ꞌnớ cuông tong. ꞌQuá ꞌnọng ꞌcọ ꞌmuôn hảư ꞌnọng ꞌmá ỉn tảu lả, ải ải lo tô ꞌmuôn lai cau, lo ꞌquá ꞌnọng lả ải ơi, chôm chaư ải ơi. Ôi, ôi, ꞌquá ꞌnhính ꞌcọ ꞌmá tản. Tảu bản phủ, cúi ꞌlớng sương ꞌnọ ꞌnị ải. Ải ꞌcọ ꞌchí so tản, song sắt ꞌmá tảu lo ꞌnhính căn cón đen ơi, ꞌchí so tắc ꞌnặn, sa ứt sáy song cón đen ơi. ꞌChí so au sông ꞌmá bưa pà, pín ꞌnón lo nái ꞌnặm ꞌnọng lả ải ơi, đảy ꞌnhính ꞌnọng ꞌmá dăm lả, kéng ꞌmướng ꞌpéng ꞌnị đé, ꞌhê ꞌva ꞌmí ꞌnọng sông cốc é, sính báu đảy ꞌchu a, chôm chaư ải ꞌnọng. ꞌHê ꞌva ꞌmí ꞌnộc song hua síp ꞌquá ꞌmá dăm pua ꞌmướng pá bản pá séng pên ꞌtạu ꞌnọng lả ải ơi. Ôi, ôi, ải hák ꞌmá chắng cắp lả, chắng tản ꞌmá ꞌnớ ꞌcọ đé ải ꞌcốn ha. ꞌChớ ꞌmáng kiêng ꞌmướng đả, kéng ꞌmướng ꞌpéng kin ꞌnặm. Ôi. Ôi, ôi. ꞌMự ꞌchớ ꞌchí ꞌmá dăm ꞌpéng kéng sí ꞌnọng, ꞌmá chắng ꞌva ái ꞌnhắng ꞌva ꞌchí au kéng cắp ꞌva kéng ꞌmía ꞌmá ꞌpo ꞌnọng đa. Lỏ ái hák chaư điêu lỏ ái ꞌlẹo. Ăn ꞌnị ꞌchí ꞌmá téng cắp ꞌva ꞌmía đé ꞌmía ái, chắng ꞌva ái a, ái ơi, ꞌmứa phôn đin ha đuang ꞌchọ hák ꞌmá ta ca sí máư ꞌmá. Ăn ꞌnị ꞌchí ꞌmứa ꞌchoi đa, ꞌtưa ꞌnị ꞌtưa máư ꞌnọng đa, lỏ chắng ꞌchí ꞌcoi ꞌmứa ꞌchoi ái chắng ꞌva lỏ ꞌmứa ꞌchí hảư ái ꞌmứa sáu ꞌtáng đuôn pang, lỏ ꞌtáng cai cảu cóng cón ꞌnị. ꞌTưa ꞌnị lỏ ái đin cảu lỏ hóc nảu ꞌhướn ꞌnọng ꞌnị, chắng ꞌcoi ꞌmứa téng cắp ꞌva ꞌmí đa ái đé chong cai ái. Ơi, té a, ꞌmá ꞌhặc ꞌnhới cắm cai ꞌnị ꞌnớ. Ôi, ꞌnọng ꞌhặc ơi, ꞌchớ ꞌnặn tham ha ái ꞌlụk cốc ꞌpi cốc ꞌliệng ꞌquái điêu lỏ ꞌnọng ꞌhặc a, ꞌlụk pay ꞌpi ái ꞌhụ ꞌliệng ꞌmá ha ꞌnị. Téng ca nảu lỏ ꞌmá ꞌtẹ lỏ téng ꞌpo chom ꞌcáu báu ꞌmí ꞌcọ pên hăng ꞌtiếu ꞌcháu lỏ ꞌnáo sai. Nẳng ꞌchớ ꞌpo ꞌếm ải ꞌcọ chắng ꞌva lai khắm nẳng, ꞌliệng thái khay bống sưng ꞌnọ ꞌnị chom ꞌchớ ải ới. Ôi, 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 té à là. ꞌNọng ới, ꞌnị ải ꞌmứa dăm ꞌpéng sưng ꞌnọng ꞌnọng lả. Ải à, thứ ba ải ꞌếm ải ꞌcọ hên nẳng lai, chắng điện ꞌnọ ꞌchí ꞌmuôn ꞌchớ khắm ꞌtẹ đô. ꞌHáu ꞌva cuông ꞌchớ ꞌnị ꞌchớ đi, đi chắng ꞌpi ải ꞌnọng lả. Ải à, thái ꞌchí so khắp nẳng, thái ꞌnị ải so khắm pay ꞌmứa thiêu, ꞌchua ta lai ải ới. Chào con mẹ con nặng, con sáng.